Yawdaef daefzir lafkhoer-aq, maqnoeqshaq laer dur khawfni, aqjeq arjeq noeqshaq-eu jeq jav-eu maqsiq nga. Tsawrhaqzaq-euq yawdaef daef-eu garma-anr sharnoeq nar, maqnoeq keuv maqnoeq mawr tsoer nga arlawr. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer-aq, shaqzanq keuvle ngae tiqjeq noeq-awr, laqkhaq caer ngae tiqjeq noeq-awr, nuikhanr shir ngae tiqjeq noeq-awr, nuisar of ngae tiqjeq noeq-eu ngeur mae. Aerkhawfni, aqdui ha nae maqnoeq taq-eu jeq pyeuflar-awr, maqnoeq mawr-eu jeq keuvle ngae-aq, nuima-euq aqbaq-eu khoer-aq, maqaer jeq coer-a. Yawqghaq navluf-aq, ngaq-euq lafkhoer pyeuf lof-aer pyeuf-eu maqsiq arlawr. Tsawrhaqzaq yawdaef daef nar-aq, maqnoeq shaq, maqsharnoeq laer dur khawf, tserjeq garkawv sharnoeq lar maqsiq le arlawr. Khoermirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer nuisar tiqjawr maqof, nuima nuisar of laer aer-eu heu, yawkhav jav gar maqdur nga arlawr. Tsawrhaqzaq-eu lafkhoer lawr, ngar hawlef ngae-aer ma. Ngar hawlef-awr sharnoeq lef ngae lawr. Tserjeq noeq har za-eu maqsiq nga arlawr. Tiqnan aqmq daefjeq le ngae-aq, armyav tserjeq yarjeq noeq-awr nae, armyav tserdur yardur dur-eu maqsiq arlawr. Nar-aq teumirnae, arjeq-aer sharnoeq dzeur khawfni, aqdui ha uqduq irnuq gar dzaer mr-eu mirnae, yawmuiq laer khawf maqngeur nga arlawr. Teumirnae ngar aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-eu jeq javlar ngae, aqyuif aqnyir-or, yawkhav-aer maqbi sharnoeq mawf nya arlawr. Yawkhav maqbi sharnoeq mawf nya. Aqjeq mirnae laer nar, aqdui ha laer sharnoeq nar ngaeq-aer aqjeq jeq dovlar maqsiq arlawr. Ngaeq-aer sharnoeq nar ngaeq-aer aqjeq jeq javlar maqsiq. Sharnoeq-eu jeq khoerlawr, khanqlanr-eu jeq khoerlawr, awqtawv tawqkaq-aer ghae-eu jeq khoerlawr, aer tiqpawf-iq maqsharnoeq ni ghawq maqdaef nya-ir-ar tsawrhaq yaf taef arlawr. Nar teumirnae, ngar nuima nuisar of-awr laqkhaq caer nya-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer taef mir-a. Ngaq-euq lafkhoer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu jeq laer aer-eu jeq maqjav nya arlawr. Yawqhar yawqha haw-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur-awr nae nuisar of nya-eu taef mir-a arlawr. Ngaq-euq gharduq nar, yawqnan navluf yawdaef daef gar har puq le-eu jeq-anr garkawv-anr sharnoeq-awr nae-aq, nuima nuisar maqya. Aerkhawf Yeqsur-euq lafkhoer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ngar nuisar za-awr laqkhaq caer-awr nuikhanr shir mir-a arlawr. Nawqha khawfni ngaq-euq lof-aer bipyeuf mawf mir-a de arlawr. Yeqsur lafkhoer ghaq bi yur nya mawf mir-a. Mirtsaq khoertav aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha nuinoeq lafkhoer ghaq maqyur nya lafdzeuq maqsar nya khawf, Yeqsur-euq lafkhoer lafdzeuq sar-awr nae ghaq bi yur mawf mir-a de. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.